Halo guys, terima kasih telah mengunjungi channel saya. Falukha ita zui, salam ono niha. Kali ini saya akan membawakan berupa lailö atau syair-syair yang mengandung makna ataupun pesan di dalamnya, dan kemudian nanti saya selip-selipkan amaedola. Amaedola ini seperti pantun ya dia, pantun. Ya ita saya ono niha pasti no ta'ila geluaha, saya adalah fotoi lailö andre ba zagi nifotöi amaedola. Itu sudah hal yang menjadi warisan dari budaya kita, dari nenek moyang kita ya terdahulu ya, dan kita wajib untuk mengingat-ingatnya kembali. Tafatou-tou ena'ö böi hilang budaya yang sudah sangat mantap dan sangat dijunjung tinggi di Kepulauan Nias. Ba fatua lö tabörögö guys, tabadu öda tesi ua he, biar segar dan mantap. Oke, nanti jangan lupa untuk di-subscribe, di-like, dan di-share supaya channel ini bisa berkembang dan saya juga semangat untuk terus berkarya untuk kawan-kawan semua. Kita mulai dari nomor 1, tabörögö. Sanörö teu, sanörö taŵa, abasö lö su'a-su'a. Si mondri ba nulu, ba solangi ba luaha, fagölö hambunö ita. He ya'ugö si so ba faka ba ya'o, niha si tosasa. Fagölö hanu niŵöwöi Zo'aya, andrö böi mangosebua, me fa'auri ha buala Zo'aya. Hadia geluahania? Eluahania, ba wekoli ba gulidanö andre, tenga si ogötö manö. Ha sanörö ita ba gulidanö da'e. Artinya na so fakada iada'e böi ta'eo sebuakö. Börö mahemolunia, belum tentu ha razaki nisöndrada ma'ökhö, tola findra ia ba dane bö'ö, ba niha bö'ö. Tola ihalö Lowalangi mangawuli. Namanya saja hanya titipan. Jadi kita jangan berbangga, tetapi kita harus saling menolong. Nomor 2. Manari-nari mbelu gia, mokökökökö na zese. Ufadaelu-daelu khögu gahe, me ge'ege göi ndra'ugö fao ana'ate. Lö sökhi za'iki ha samösa. Lö teboka dödö na ha ya'ugö. Aine, tafao awögu ba wa'iki, ba tafa'ohe tanga ba we'e. Hadia geluahania? Na so khöda wa'abu dödö, böi takusi dödöda ha ya'ita samösa, tafatunö ba niha bö'ö. Ba wa'auri andre harus fao-fao awöda niha bö'ö. Karena kita adalah makhluk sosial yang saling membutuhkan dan saling mengisi satu sama lain. Artinya, kalau kamu tertawa hari ini, saya juga ikut tertawa. Kalau kamu bisa tersenyum besok, saya juga tersenyum untuk kamu. Dan ketika saya susah hari ini, kamu juga ikut bersama-sama dengan saya. Amaedola zatua imane-mane ba da'ö, "Aoha noro nilului wahea, aoha noro nilului waoso, alisi tafadaya-daya, ba hulu tafaewolo-wolo." Geluahania, ba wanörö fekoli, na so masala, na so hadia ia, na fao-fao ita ba nawöda, na faoma falulu tanga ita wohalöŵö ba wolohe, bosi wa'auri supaya lebih tinggi, harus tetap bergandengan tangan. Seperti itu kurang lebih. Dan apabila ada saran dari kawan-kawan, ada pula komentar yang bisa ditambahkan, silakan ditulis di kolom komentar, karena saya juga butuh kritikan dari kawan-kawan. Kemudian nomor 3. Akhigu ni'omasi'ö si no so ba hunö dödö. Angandrö-ngandrö salahigu ba lala ba wofanö, utehegö akao khögu mboto ba wogamö ohitö dödö si no so ba duduma hörö. Böi fatahi-tahi, böi ege-ege, böi fawea-wea, böi fakore-kore. Böi tandro-tandroi lahegu ba wofanö, böi ozu-ozui heyo urugi ba heyo molombase. Be'e khögu ba wa'ahono dödö ba wolalöi fa'amarase. Hadia geluahania? Eluahania na so mena'ö keluargada morofuri, he keluargada ira alawe, ba he göi keluargada ira matua. Na mofanö misa womoda misalnya ira matua, böi ta töu-töu dödönia morofuri, böi ta zofu-zofu manö, "Heyo so ndra'ugö ba niha nawöu, heyo numalö aho gabözi urugi, ba fatunö khögu heyo so, so wanua so ndra'ugö iada'e." Ini lebih kepada kecemburuan, fa'olohu ia na ba khöda. Fa'olohu memang tandra wa'omasi, tapi na töra moroi ba zu'aso'ania, itu membuat tidak nyaman. Lö nyaman göi niha ni'ozu-ozui danö mege. Apalagi kalau misalnya dia bawa kendaraan, latetelefon manö ia, bisa-bisa terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Hulö si mane da'ö, kurang lebih, dan itulah gambarannya. Kalau ada misalnya tambahan dari teman-teman semua, silakan ditambahkan seperti yang saya katakan tadi. Masuk ita ba numero öfa. Aruru danö alö nasi, no teböbö ita fa'omasi. Fabali lala gera'era, ba fasaohe lala ba wehede. Böi tobali famabali lua-lua lö fahede. Uli si falemba ba nösi, ba do sangele ba döla. Fagölö si oroi zatuada, lö töra ndra'ugö ba lö ambö ndra'o. Andrö tafaohe tanga, böi tanganga dölada. Börö me safökhö khögu ba no abula dödöu. Hadia geluahania? Asese alua da'e ba zi fatalifusö, ini lebih kepada yang bersaudara ya. Ba zi fatalifusö asese fatiti-titi, di mana pun. Pasti da'ö so fatiti fatalifusö. Tapi böi ta'ohe ba wa'udusa. Böi secara terus-menerus ia. Lamane-mane ba gamaedola zatua lamane, böi tanö döwu olada, böi tanö gae otalua. Eluahania, na fa'udu ita ma'ökhö, ba ifuli farafö ita mahemolu. Ba böi göi faoma tabe'e fökhö ba gera'era nawöda. Hulö la'ewa nidanö wöi da'e, ba ifuli fahalö-halö. Zi manö zi fatalifusö. Ha sara afo wangatulö zi fatalifusö. Nah, jadi na so zi fatiti barö-barö da'a, zi fatalifusö, ba mi'atulö sa ya mihe. Mi'atulö. Tabadu tesi. Tatohugö zui. Eda'e masuk ita ba nomoro, nomoro gesewa. Nomor 5 ya, nomor 5. Mane ba da'ö. So ginötö na mamasi. So ginötö na mananö. Lö fao ira ha sambua. Lö orudu ira ha sambalö. Hulö zi siwa ngawalö, oi so lala ba oi so laö-laö. Eluahania, fefu zi siwa ngawalö lala halöŵö, ba tafögö-fögö zambalö. Böi hulö malu dahönagö. Ya, amaedolania da'e, böi hulö malu dahönagö sambua ihalö ba isaitagö. Tetapi, akha ita hulö malu daföfögö, sambua ihalö iföfögö. Eluahania, na so nihalöŵögöigö ma'ökhö da'a, ba öföfögö ua, böi fasolisi ira zoya ngawalö, fawuka dania. Amaedola zonga'ozui balö mbana. Na hori fawuka to balö mbana, ba lö ta'ila ta'ozui, ozui so yo mbanau sa ba ozui mbanagu göi. Si manö da'ö ya, kurang lebih si mane da'ö. Eda'e nomor 6 ya, nomor 6. Saba tahe mulega HP-da. Oke, kita sambung. Tahese-hese ba wehede, tada'i-da'i ba weli. Böi tobali fesumbagi, samunu ya'ita göi ya'i. Da'ö ae so lauru su'a mbawa, da'ö so gafore su'a li. So ndroto-ndroto na muhede, ba so zu'a-su'a na moli. Hadia geluahania? Na muhede ita ba nawöda niha, ba tafaigi ndrohu-ndrohunia. Böi tobali fökhö gera'era ba tetutu ba dödönia, ba tobali abula dödö ba zi so föna. Ha si sambua fehede, tola aboto dödö ba tola aboto mbanua. Ya, tola aboto dödö ba tola aboto mbanua. Andre na muhede tandrohu-ndrohugö. Ba ero so wehede si lö baga, ba so degu-degunia menurut adat khöda ba danö Niha. Mungkin ndra satua hada da'e no sa la'ila-ila hadia isia'i degu-degu da'ö, hadia zinangea. Nah, si manö da'ö ya. Nomor tölu. Nomor 7 ya, nomor 7. Umönö olembata, umönö zahulö. Öbihai-bihaigö ba wofanö, önehe-nehegö ba wanawö. Fehede fasumange ebua moroi ba gana'a, töra moroi ba gefe. Abu'a ögömöu'ö fa'alisi, aheta moroi ba galisi. Da'ö mböwö si lö mu'erai, ba no tesura ö'asiwai. Bu'a ia fomasumange böhöi öbe'e gönia, öbe'e mbawi. Hadia geluahania da'e? Eluahania da'e lebih ditekankan kepada menantu, umönö, umönö ira matua. Na ba khöda ba danö Niha andre, na umönö sa'ae, berarti itu adalah orang-orang yang sudah berkaitan dengan kita, ya. No lahalö nonoda ono alawe, na talifusöda ono alawe, na talifusöda. Jadi ba khöda, na latika gera'era böwö, so gömö fa'alisi zi harus laselesaikö. Hadia gömö da'ö? Ya'ia gömö niŵa'ögu mege no sumange ba wehede. Na so ndra talifusöu si fakhai moroi ba keluarga besar da'a, harus öfosumange. Böi döni nora. Na möi ira khöu ba nomo, lö siki öduhö ba waduhö dani'i. Ba döni khöra nora, na lö möi ira yomo, kan? Jadi harus öfosumange da'ö. Ero öfosumange ba no abu'a gömöu öfa alisi. Ba na lö göi öfosumange ira, na lö göi sopan ndra'ugö khöra, ba labe khöu zi öfa alisi, lafake'ö. Nah, si manö da'ö. Eluahania, na mado Harefa niha lö mena'ö, sara lala mado Harefa, sara banua mado Harefa, sagörö Tanö Niha mado Harefa, sagörö ulidanö mado Harefa, ba no fala'osau da'ö, öfosumange da'ö. Hulö zi mane da'ö kurang lebihnia. Dan terakhir, nomor 8. Ono alawe sabö'a hörö, ya'ira manö zagabö'a li. Faehu na mohede ita ba nawöda, ba faehu na mohede ita ba la'i. Tada'ida'i ba wofanö, tahaogö-haogö wanörö. Fa böi tobali wea mbewe, fangandrö horö ba zangila ya'ugö. Sa'ir da'e, ma lailö da'e, lebih latekankö ia ba nono alawe. Nono alawe andre na mofanö kadang, lö la'ila zua-sua. Na monukha nasa lö la'ila zua-suania. Asese u'ila-ila, tenga khöda ba Danö Niha da'a misa. Na lafake nukha ba no aga abru nukha, hulö abru bahannia. Na ifaigi sa'ae lawan jenisnya ira matua da'ö, ai sa lö ifaigi göi bale. Ba so hörönia. Nah, jadi da'ö tola mengandung hal-hal yang si lö baga. Jadi ya'ita ono alawe, na monukha ita tahaogö-haogö nukhada, aefa da'ö tafake nukha si layak bisa digunakan. Nah, khöda ba Danö Niha andre ini sangat kental ya budayanya. Kalau berpakaian itu sangat disoroti, ya. Kebanyakan kalau misalnya pakaian kamu kurang menyenangkan, kurang enak dilihat, na goroma-roma wa'afusinö si ma'ifu, ba fa'ane-ane manö khöunia sa'ae da'ö. Titei manö ndra'ugö. Aefa da'ö na muhede. Na muhede ndra'ugö ba nawö ono alawe, ba faböi ira na muhede ndra'ugö ba ira matua. Na ira matua da'a, sensitif sia ira na larongo-rongo hal-hal da'ö bale. Ai da'ö. Jadi, ya'ita pun ono alawe harus tabatasi ita ba zi mane da'ö. Ya, itu saja. Da'ö manö lailö khöda ma amaedola zinangea ufatunö. Dan apabila kawan-kawan ingin menambahkan, ada saran-saran dan kritikan, silakan ditambahkan di kolom komentar. Saya juga ingin dikritik, dikomentari, supaya saya bisa memperbaiki diri, dan supaya saya bisa membangun channel ini dengan baik. Dan itu semua berkat dari kawan-kawan. Sekali lagi, jangan lupa untuk di-share ya, di-subscribe. Dan kepada kawan-kawan yang telah menonton video saya sebelumnya, terima kasih dan sudah memberikan subscribe-nya, terima kasih. Dan saya tetap semangat. Ya gitu ya, saya tetap semangat. Walaupun di lain sisi, ada yang mendukung, ada juga yang tidak mendukung, dan itu hal biasa bagi kita. Itu merupakan hal yang bisa mengasah kemampuan. Ira kawan-kawan ba Danö Niha, ira talifusögu fefu, ha wa'omuso dödögu apabila ba zi föna kita saling bekerja sama, ya. Karena saya juga orang yang suka sekali, ya, suka sekali untuk membagikan hal-hal yang berbau tentang budaya Nias. Saya sangat suka apabila ada partner saya ke depan, saya sangat mendukung, karena budaya Nias ini sekarang sudah mulai terlupakan, ya. Na si mane amaedola khöda sa'ae, ono-ono matua eda, ono-ono alawe ma'ökhö. Kadang no olifu ira sa'ae gamaedola, sofu khöra hadia gamaedola nilau pasti la'ila sambua iba, apa sa'ae da. Na so zangila. Nah, jadi sebenarnya harus tabudidayakan ini, karena ini adalah bagian dari kehidupan kita sebagai sang Ono Niha. Nah, oke. Terima kasih, salam kembali. Falukha ita zui, ba zi sakali tö. Ya'ahowu.